Tz'ajol b'itol qetz. Kub'aal almika'. Kub'aal cheesan tetz u vatz tx'ava'e' skajayil. A' koj vab'a'nile' la aaq' qu' tzan ti' unq'a me'al ak'aole' ti' uva' ye'l itz'ej kan chaak jank'al unq'a vitx'iib'al iq'ii, u tatin vitename' skajayil, tuk' viyolb'al. Esti'e' la kujaj kuyb'al see, Kub'aal Tiixh. U K'ulb'il Yol Vitz Paxil tuk' u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, tuk tal el u tuuleb'al. Baxil e. Q'ilami tetz jatva'lax ni ilon ocheel tu ilb'al ich'e' va'. Ta'ntiixh sete va' ni xekeb' sqi', ato' vatz tzitza' tu tenam Tx'aul, katil atkat ak Merardo sukuk'atz, ak chusul va' tu ma'l u chusb'aleb', tuk tal chaak isuuchil sqej kam sti' u nimla q'iie' va' ni tuch tzitza'. Aw, nimla q'ii u qatza' xo sti' tan nikuchib' sti' tan iq'ii u quyolb'al nik toke'. Kat ib'an snaya, niqitz'a vech ve' tan kuxh va't yolb'al at tijle'm nikunach ve', pero cheel vete'n talax inujul sqe va' eela kuxh iyak'il u quyolb'al squkajayil. As kam neetz'e' cha ti' unq'a chusb'ale' va' ni paxsan unq'a chumb'ale' ve' tu yolb'al, mo aal b'a'n mo ye' b'a'n? Aal b'a'n, aal b'a'n la jit kuxh tane' qa tzutzun la ootzaqin uva' niki tzutzu u quyolb'al, pet aal b'a'n jank'al u tenam la ootzaqin tetz, tul b'a'n uva' la jank'al qa nicha' paqte la ootzaqin uva' at tijle'm u quyolb'al nitzutzu ste. Kam maj ayol la aal cheel vi' u tename' va' ti' u kuyolb'ale'? Tan kuxh la vala uva' alat koqo' la ootzaqin, alat koqo' la b'en sqe uva' nim tijle'm quyolb'al, a' koqo' quyolb'al la qub'anb'e tuulb'al escuela, jit atalax la qesi va't yolb'al, la qub'anb'e quyolb'al, la qub'anb'e quyolb'al paqte tuulb'al qa tostiuxh, niqile' jab'il qa alol tetz yolb'al Tiuxh, a' kuxh va't yolb'al nik iyolb'e chosti, at uva' ye' nib'en te qa xaol uva' ye' ootzaqin tetz, pet aal b'a'n va' a' u quyolb'al la quyolb'e. Ta'ntiixh va see va' kat asa'b'ela chan. Ech qab'it iyol aak e b'a vitz'in vatzik jatva'lax kat ilon chan jab'ilax unpajte kat ab'in chano', as la koj qoksa u kuyolb'ale' ti' chaak, ta'ntiixh sete. Kayilo nichemon upaleb'em.